So, Leute, da sin mer. Mir sin schwanger. Mir sin mit dem beschte Einstiegsbild. Ja. Un mir hänn euch schon gesagt, mir wollen das annere Ende sehe. Sprich, es gibt mehrere Ende, aber mir wollen sehe, was passiert, wenn se tot is. Weil mir sin neugierige Leit. Mir sin neugierige Leute. Mir lassen's einfach mal weiterlaufe, so im Hintergrund un, ne, babbeln jetzt e bissje dumm. Also, ja. Bla, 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 bla. Mir hänn ja schon e End gemacht, jetzt kummt's annere End. Also mir hänn erscht die End gemacht. Genau, un dann mache mer jetzt die Gans. Jetzt mache mer die Gans. Ich weiß net, wie e Gans macht. Ja, die fauchen. Ja, das is Schwein. Ja, auf jeden Fall is hier der Raven King. Da, links, da links, is links der Raven King un rechts bin ich, die Jodie. Die Ren. Alle hänn mer Köpfe. Ja. Un freut euch, mir machen auch noch kleines Review-Video, wo mer einfach kurz verzählen, was mer gut fanden, was mer schlecht fanden. Ja, das sehen wir euch mal, uns mal. Noch einmal. Euch auch. Noch einmal, ja. Also, wie wir so sind. Ja, da is jetzt der Hässliche. Also ich sag der Hässliche, weil mer net sieht. Der is bestimmt wunderschön. Un das wolle mer rausfinde, weil mir die Hoffnung hänn, dass mer den Wunderschöne sehen. Ja, eben. Weil da siehst nur e hässliche Hüll. Deswege hässlich. Net, dass du hässlich bist. Du hast's verkackt. Ja, sorry, Mann. Scheiße, Kacke, ey. Fuck. Ah, ich hab's verkackt, mal wieder. So eine Scheiße. Ach, was? Ei, ei, ei. Will ich doch e Mädche? Will doch e Mädche. Da hab ich mich gefreut. Da, ja, da freuen wir uns. So, schöner Moment. Oh. Sind wir mal kurz ruhig. So, babbeln wir mal weiter. Babbeln wir weiter, das war jetzt schön. Heute trinken wir wieder Tee. Heute trinken wir. Früher haben wir als viel Bier getrunken. Viel Bier, viel Tee. Ja, gut. Ah, wir hätten später einsteigen sollen, das ist doch ätzend. Ja. Na, das ist scheiße. Ich trinke nicht Bier, ich trink nur Tee, weil ich hab's mittlerweile an de Bää. An de Bää. Bää. Ein Bier. Manche denken, dass Bää igitt heißt. Ja. Aber im Pälzischen heißt es Bein. Beine. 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 Mein Bää. Bää. Die Bää, das Bää. Ja, oder Einzahl, das Bää. Mehrzahl, Plural. Ä Bää, zwei Bää, drei Bää, Bää. Oder Bää, Bää. Bää, Bää. Wenn man die Bää, Bää, Bää. So, jetzt geht's los. Jetzt sind mir hier drin. Nach 2 Minuten. Wenn ihr bloß richtig seid, weil ich kann was noch spielen. Ja, es war richtig, also wir haben wirklich 40 Minute lang gespielt. Scheiße war's. So, jetzt sind wir in der richtigen Richtung und jetzt geht's los. Other side. Another world. Becoming the wind. Die Oma mit dem Schinken. Ja. Oh, die Schinken. Oh, Mutter. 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 Ich bin doch deine Mutter. Brauchst keine Angst haben. No. Mädel. Brauchst, ich geh gleich nach. Ja, ich muss erst in beide Richtungen gucken. Oh Gott, ich hab grad gedenkt. Ja. Living. Being in love. Being in love. I love you, Jodie. Ich will net being in love. Das hämmer, wir haben ihn immer abgelehnt, weil es eine Drecksau ist. Was? Ich hab nix gehört. Hä? Er hat gesagt, being in love und dann I love you, Jodie. Und da hab ich gesagt, nee. Halt die Fresse. Ja, halt die Fresse. Kann man eigentlich, ach, schade, ich wollte durch die mitgehen. Macht's Kreis. Wir gehen Beyond. Wir gehen Beyond. Ja, wir wagen's. Tschüss, Leben. Ah. Ah. Ist das eine Crystal-Meth-Wand? Das ist die Crystal-Wand. Die Crystal-Wand. Yo, let's cook, man! Bitch! Ach ja. So. So, und das war's, jetzt läuft der Abspann. Alter Vater, das wäre jetzt richtig scheiße. Pass auf, jetzt verreckt er noch und kummt auf die andere Seite. Nee. Nee. Und dann sind sie trotzdem zusammen. Nee. Na? Ach Gott, nee. Gott sei Dank. Gott, Herr, die Hackfress. Ja, das hätt ich gleich zu Beginn auswähle müsse, weil dann bin ich weg vun dir, du Arschloch. Du Depp, der mich belogen hat. Belogen, betrogen. Belogen, betrogen hast du mich, du Arschloch. Arschloch. Du Drecksau. Du Hure! Du Hure! Du dreckige Hure! Du dreckige Hure! Jodie! Jodie! Oh. Jodie. Macht sie nimmer. Denkst du jetzt, wo keiner hinguckt, fasst er an die Titte so, guckt einer. Oh, na, schnell. Jodie. Sind dei Titte eigentlich wirklich so klein, wie ich mir gedacht hab? Ach Gott, wir sind wieder so schlimm. Also ich, scheiße. Ja, ich bin immer brav. Du bist immer brav. Ja. Dodefür hass ich dich net. Ich bin nicht immer brav. Wir sind Yin und Yang und ich bin der Schwarze. Ja, Mann! Ach Gott, ach Gott. Oh no. No. Jo, oh, komm. No, no, no. Jawollo. Jawollo, was? Jawollo. Ach so. Wie jawoll, nur mit O. Jawollo. Ich hab grad verstanden. Weil, jawohl. Jawollo schreibt man net mit O. Ja, ja. Ach ja. Kummt kenns vor. Kummt kenns vor, kummt kenns zurück. There's a world out here. A whole universe of forests and lakes and mountains and rivers. Alles do. Die hat alles do. Die hat Weihnachtsmarkt, Wurstmarkt. Ja, ja. You just have to listen carefully to hear its whisper. Jawollo. Jawollo. Neither heaven nor hell. There's no God or devil. Die klären uns über Religion auf. Continue to exist after we die. Ich finde, das Spiel ist auch für Religionsunterricht geeignet. Ja. I've seen a fragment of it. Ich find, jeder Religionsunterricht sollte das spielen. Ja, ja. I can dissolve into nothing or become whole again. Become a whore. Warum sieht ma do nix scharf? I can merge my soul with others. Was? Erklärt se doch, weil nix is. Nix hell, nix dunkel, nix schwarz, nix weiß, alles nix. Nix und alles. All this is possible, Alles möglich. Gibt's dort nix? muss. Merely by the force of my will. The Fotz of my Willi. The Fotz of my Willi! Was sieht man? Ja. Ein Schmetterling? Oh, ein Schmetterling. I continue to look through to your world. I watch over those I love. I'd like them to know I'm there, that I'm okay. Wo stehen die Bierflasche, die Bierdose und die Chips und was weiß ich? Der muss voll fertig sein, der muss noch e Spritz im Arm haben. Oh, Jodie! Jodie, ich hab dich lieb. Dank dir habe ich eine Ausred, um mich zu fixen. Invisible. Transparent. Ach Gott, ach Gott. No more than a fading memory. Guck, da. Warum sieht man den einen jetzt net? Vielleicht kommt er ja noch. Ich bin selbst. Wir sind jetzt der Geist, der do rumschwebt und guckt. Ah jo. Oh! Wow! Ah, wenn ein Geist kummt, wird's kalt. Siehst dein Atem. Jodie? Grandma? Yo, Grandma! Bitch, you owe me! Oh, little princess still here. Oh. Putz dein Bildschirm, du Drecksau. Sau. Sau. Oh. Das ist jetzt aber doch schön. Das ist. Das ist schön. Kannst du nicht mehr retten? I know what has been and what is yet to be. I know all the possibilities. Ich seh keine Wälder und Flüsse. the darkness coming. I must stay a while longer. There is still a part to play before I can leave to discover what lies beyond. Ich find's geil, dass du trotzdem siehst, wie's denne geht. Weil, sind wir mol ehrlich, die Heiligen Drei Könige waren die geilsten im ganze Spiel. Geil, da hocken sie um die Maria. I could spend hours staring into space, watching the images as they go by. They play over and over again, like a TV that's never turned off. I don't know why I'm seeing all this, Hä? but there's one thing I Teil 2 mit ihr? Vielleicht? Vielleicht aa net. happened. Vielleicht doch. When I'm alone, I listen to the voice inside my head. She talks to me. She says there are things I need to know. Das ist die Jodie. Sometimes I shut my eyes and Red mit ihr. it's as if I could fly. I can go through walls. I see beautiful colors around people, and I discover faraway places without ever leaving my room. Und warum? Weil die Mutter auf Crack war. Oh, geil. scared. It's a crack baby. Especially at night when I'm alone with the shadows. There are things moving in the darkness. Strange noises. Whispers in the dark. A voice says it's nothing. Ja, dadurch, dass die Jodie bei der Geburt geholfe hat, hat sie jetzt aach die Fähigkeit wahrscheinlich. Stimmt, hab ich mir auch grad gedacht. Unsere Gedanke verschmelzen bereits. I often have the same dream. Ah, selbes Ende, nur mit ihr allein. The sounds, the smells, the light. Deep down, Ich glaab, unser erstes Ende war dann in dem Sinn besser. Ja, für sie. it's like an echo. An Weil zu zweit ist besser. things to come. I must get ready. Ist ja auch Two Souls, nicht a Soul. Not much time. Beyond a Soul. Gott, super langweilig, will ich nicht, schmeiß mal fort. I will never be alone again. Ja, gut, okay. Hätt man mehr erwartet beim annere End. Ja, aber wir wissen's jetzt. Wir wissen's jetzt, ihr wissen's jetzt. Vielen Dank fürs Zusehen. Schaut euch noch die Review an und bis dann. Tschüss. Ciao! My God, I was so afraid I lost you. Willem Dafoe.